สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาตามกันต่อกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่าย แนวทางของวันพุธวันที่ 19 เดือน 3 มีนาคมจ้ะ 2568 เนาะจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า สวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้า ก่อนสิไปรับชมนิเคอิของวันที่ 19 จะมาเบิ่งผลของวันที่ 18 กันก่อนเนาะ วันที่ 18 เลขเด่นรอบบ่ายถือว่าพลาดไป ถือว่าผิดไปเนาะ บ่ได้พลาดแต่ผิดไปเนาะจ้า เพราะว่าเบิ่งผลผิดเนาะจ้า วันที่ 17 เนาะ โอ้ย ตายแล้ว ช่วงนี้ก็หลงๆ ลืมๆ เออๆ ออๆ จั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งผลกันก่อนจ้า วันที่ 18 นี่ถือว่าผลถืกอยู่เนาะ รอบเช้าจะให้ไปที่เด่น 5 และ 4 สำหรับผลของรอบเช้า 32371 โอเค ถือว่าผลถืกอยู่เนาะ สำหรับรอบเช้า 32371 แนวทางของเขาถือว่าพลาดไปเนาะจ้า แนวทางสลับ 71 เน้นๆ ตรงๆ อยู่บ่ายมาเช้าเนาะ รอบบ่ายนี่เด่นผิดก็ยังมารอบเช้าอยู่เด้อจ้า สำหรับรอบบ่าย วันที่ 18 จ้า เด่น 7 กับ 6 สำหรับผล 54290 สำหรับ 42 อยู่เช้ามาออกบ่ายอีกเนาะ แนวทางมื้อนี้สลับเนาะจ้า สำหรับเลขเด่นรอบบ่ายถือว่าผิดสูตรเนาะจ้า เพราะว่าวันที่ 17 นี่คือแอดจอยเบิ่งผิดผลเนาะ เบิ่งผลผิดเนาะจ้า บ่ฮู้ว่าไป เอาผลใดมา โอ้ย งึดหลาย งึดเจ้าของหลาย 21979 พะนะ สำหรับวันที่ 18 ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆ เนาะ สำหรับแนวทางของเราพลาดไปเนาะจ้า วันที่ 18 เนาะ เด่นรอบบ่ายก็พลาดไป ผิดสูตรไป เอาวันที่ 19 มื้อนี้ตามลุ้นกันต่อจ้า แต่มื้อวานถือว่าเบิ่งผลผิดอยู่เนาะ เบิ่งไปหลายรอบเลย 32371 รอบเช้า 54290 เนาะจ้า สำหรับรอบบ่าย เอาวันที่ 19 มื้อนี้ตามลุ้นกันต่อจ้า ถ้ามื้อใดที่แอดจอยเบิ่งผลผิดก็คือ ถ้ามักถ้าชอบก็พิจารณาเบิ่งได้เนาะ ถ้า บ่มักบ่ชอบนี่ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้า ถ้าเกิดว่าเบิ่งผลผิดก็ การคำนวณหาเลขเด่นวันถัดไปก็อาจสิผิดแน่นอนเนาะจ้า ขึ้นอยู่กับความมักความชอบ ถ้าบ่มักบ่ชอบ เบิ่งผลผิด อันนี้ก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้า ถ้ามักถ้าชอบก็คือตามได้เนาะ เปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งเนาะจ้า สำหรับนิเคอิรอบเช้าวันที่ 19 จ้า เลขเด่น เด่นไปที่ 5 และ 4 สายวิ่งสายรูด ถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้จ้า ตัวประกบคู่มื้อนี้กระจายเด้อ 51 52 สำหรับเด่น 4 มื้อวานมา 42 45 รู้สึกว่าสิมาเลขพี่น้อง 2-3 วันติดแล้วเนาะ 47 49 43 41 สำหรับรอบบ่ายจะเด่นไปที่ 9 และ 8 เมื่อวานออก 90 97 จ้ะ 80 รอบบ่าย รอบเช้ารอบบ่ายมื้อนี้ สำหรับ 0 นี่ ตัวประกบคู่ 0 นี่คือจับให้แค่ 80 50 40 บ่ได้จับข้ามไปเบิดเลยเนาะ สำหรับ 90 ก็บ่ได้จับให้ตัวเดิมเนาะจ้ะ เลขกระจาย เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้า รอบบ่ายเด่น 8 82 83 92 94 49 43 52 53 สำหรับแนวทางของวันที่ 19 หุ้นนิเคอิของเฮา แนวทางมื้อนี้ก็คือตามนี้เลยจ้า มักตัวใดชอบตัวใดก็ พิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละกันเนาะจ้ะ ขึ้นอยู่กับความมักความชอบ ถ้ามีตัวมักตัวชอบตามได้จ้ะ บ่มีตัวมักตัวชอบ อันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เช่นเดียวกันเนาะจ้ะ บ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดจ้ะ ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทาง โชคดีเฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคนทุกท่านจ้ะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละกันเนาะ คนละไลค์ คนละแชร์ คนละหนึ่งติดตามนะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า